अरे छोड़ो यार, मैं क्या करूँ, पानी गिर गो तो। अरे तम जाओ के, सोयाबीन कौन काटेगो? अरे यार, मैं तो ना हार्वेस्टर वाला के मारे परेशान हो गयो यार। उन्हें कल शाम को आने की बोली थी और अभी तक नहीं आयो। और हमारा बगल वाला इनने तोर कटवा ली और घर में भी रख ली है। अभी फोन लगो करने में, कई मालूम माई तोर खेत में रखवाओ, कई करोगे यो। ये यहाँ पे खड़ी हार्वेस्टर, इनसे भैया से पूछू, तोर काट देगा कई। क्यों भैया, सोयाबीन काट दोगा कई? कई भैया, सोयाबीन काटनी? अरे काट देंगा नी। अच्छा भाई, तुम सोयाबीन काट दोगा, तो तुम्हारे पास में मशीन कितनी है? कई मशीन कितनी है? अरे भैया, तुम सोयाबीन कटवाना आया कि मशीन खरीदवा आया? हमारे तो तीन मशीन है, दो चल रही है, ने एक या खड़ी है यहाँ जी, अब जाने वाली थोड़ी देर में। अरे नी नी भैया, म्हारे तो म्हारी सोयाबीन कटवानी है। लो चलो, तुम्हारे खेत दिखा दूं मैं। चलो। लो चलो। कई यार, कई मशीन कितनी तमाका ने? कितनी दूर है खेत? भाई, यहीं आ गई है। यहीं आए हो, चलो, सब अपने खेती हो। अच्छा। बस गाड़ी यहीं तक जाएगी, अपने पैदल चलनो पड़ेगो अभी। अच्छा, पैदल चलना पड़ेगा? हाँ। कितनी दूर होएगा और? बस यहीं आ गए, आ गए। चलो, चलो। ये देख लो, हार्वेस्टर वाला भैया, ये अपना खेत है वो। अच्छा, यो खेत है वो तुम्हारो? हाँ, एक ही कटवानो अपने। तो कितनी बीघा को है यो? ये अपने 5 बीघा को है वो। सोयाबीन तो आ चली यार, पूरी भनभनाट। अरे तो असो करो नी यार, मजदूर से कटवा लो यार, एक तो। अरे अपन मजदूर से कटवा लेता, पर एक कटवाएंगे, ढुआएंगे, पानी को काई भरोसो फिर यार, पानी पड़ मिल जाए तो अपन हार्वेस्टर से कटवा के घर में रख लेंगे सीधा एक। अच्छा, उसे 5 बीघे ही कटवानो है? हाँ, यो 5 बीघा ही कटवानो बस यो। चलो, हो काट दांगा। चलो, चलो, कल ले, कभी लाओ मशीन तुम अभी। लेमा में है नी? चलो, ठीक है। आज जल्दी काट दूंगा। हाँ, हाँ, जल्दी काट दूंगा। तो अपने ये तो खेत है कि काटना है? हाँ, हाँ, काट दांगा, काट दांगा, आज काट दांगा। तो मैं आज कह रहा था, हाँ। पैसा देता, थोड़ा बहुत डीजल लेमा। पैसा? हाँ यार। रुको। ये लो, पूरा 2000 रुपये का। 2000 है? हाँ। 3 और बचेगा अपना, है नी? हाँ, हाँ। चलो। अब के को फोन आ गो आए, ना फोनों का मारे परेशान मैं तो। हेलो, हाँ बोलो। अरे आओ नी यार, कद तक आओगा? अपनी सोयाबीन काटनी ना, पानी को भरोसा नहीं है यार। अरे हाँ हाँ, घबराओ मती, काट दांगा तो सोयाबीन, के तो दी तुमसे मैंने। हाँ, जल्दी ले आओ मशीन यार। अरे बस ला दिया। हाओ, ठीक है। ठीक है नी? हाओ, हाओ। अबे फिर के को आ गो यार। अरे एका मारे परेशान यार, फिर फोन लगा दियो ने। हेलो। अरे भैया आओ नी, कद तक आओगे यार? तम घंटे का तो आओ आओ कर रहे, अभी तक नी आया यार, पानी को मौसम बन रहियो फिर। अरे तम घबराओ मती यार, तमसे कह दी नी, अभी आधा घंटा में आ जाऊंगा यार। अच्छा, आधा घंटा में आ जाओगा? हाँ, तो फिर जल्दी आओ, मैं खेत पे ही हूँ। हाँ हाँ, ठीक है, आ रियो, आ रियो। हाँ। ना फोनों का मारे परेशान है, आ रहा था तो मैं। हाँ भी करनी पड़े सबकी, के कैसे मना करो। या कटने के बाद या और काटनी है, ये 2 बीघा उनको काटनो है। अरे फिर एक फोन आ गो यार, अबे कई को ऐसे, एका मारे परेशान है। हेलो, हाँ भाई साहब। अरे भाई साहब, आओ नी यार, तमने 2 घंटे के, आधी दफोरी कर दी। कद तक आओगा? पानी का भरोसा नहीं, मैं तोर भिंजाओगा तुम के, तमने पैसा भी ले लिया। अरे हाँ हाँ, घबराओ मती, पानी नहीं आया बोला तो सोयाबीन हेर दूंगा, तुम टेंशन मत लो। तुम तो आ जाओ, तोर काट जाओ हमारी यार। अरे न्यू मान लो, साँझ तक तो मशीन तुम्हारा खेत में पहुंच जाएगी। तुम तो साँझ का पहले तो काट जाओ। कसम कट जाएगी, न्यू मान लो। साँझ का पहले तोर काट जाओ हमारी। अरे मैं गारंटी दे रहा हूँ नी। मैं विश्वास में नहीं रखूंगा, आज तो मैं सोयाबीन कटवा दूंगा कटे भी। चलो, हाओ, ठीक, हाओ, हाओ। हाँ, ठीक है। यो के को यार, वो कोई तो नहीं आ गो फोन फिर पाछो। अरे, उको नहीं है, अरे, दूसरा को है। हेलो, हाँ भाई साहब, कई 30 बीघा की सोइन काटनी? अरे हाँ, तम घबराओ क्यों, अभी 10 मिनट में तमारे खेत में मशीन पहुंचवा दूंगा। चलो, हाओ, हाओ, कल आनी है। चलो, हाओ, हाओ, लोकेशन पहुंचा दो, हाओ। कई? हाओ, चलो, डाल दो 10,000 एडवांस में, हाओ। अरे हाँ, तम घबराओ क्यों यार, 10 मिनट में तमारे खेत में पहुंच जाएगी मशीन अभी। हाओ, हाओ। हाँ, काट दे, काट दे जल्दी ना खेत के, फिर आगे खेत और है दूसरा को काटनो है। हाँ, काट दे जल्दी जल्दी। अब के को फोन आ गो यार। अरे, मैं तो एका मारे परेशान है यार, नठू। हेलो, हाँ भैया। अरे भैया, मशीन लेके आओ नी यार, तमने कल शाम की बोली थी, अभी तो अगलो दिन हो गो यार। अरे भैया यार, शाम को टाइम नहीं मिल पायो यार, मशीन पंचर हो गई थी, उना चक्कर में नहीं आयो। अरे तमसे कह दी नहीं, आज सुबह से मुहूर्त तमारे खेत में होएगो, मशीन अभी बंद है, यहाँ चौराहे पे खड़ी है। अरे तो भैया ले आओ यार, म्हारी तोर काट दो यार, तम कल शाम को फोन भी नहीं उठा रहे, मैं परेशान हो गो फोन लगा लगा के यार। अरे थोड़ा रुक तो जाओ, अभी इन्हीं ड्राइवर ने नाश्तो पानी कई नहीं करियो यार, सुबह से नी चलाएगो मशीन, उके नाश्तो पानी कर लें तो तमारे खेत में लम्मा, तमसे कह दी नहीं अभी मशीन है चौराहे पे, तमें विश्वास नहीं है कि म्हारे पे? हाँ सोटनी, तम दूसरा खेत में काट भी लग गया। अरे भैया यार, तम आके देख लो यार, कह दी नी खड़ी है मशीन चौराहे पे, अभी दो की दो ही मशीन खड़ी है। अच्छा। जसो अम्मा नी, मैं आज सबसे पहले तमारे खेत में मुहूर्त करूँगा, कह दी नी। हाँ, हाँ, ठीक है, जल्दी लेके आओ खेत में, खेत पे मिलूंगा तमारे के। अरे, भरोसो नहीं तोड़ूंगा मैं तमारा, तमारा खेत पे अम्मा, ठीक है? हाँ, हाँ, ठीक है, जाओ। हाँ। अरे, झट झट काट दे, एका बाद 30 बीघा में चलनो है। अरे, फिर एको फोन आ गो यार, एकी 5 बीघा काटनी नहीं, नठू परेशान कर दियो। हेलो, हाँ। अरे भाई साहब, आओ नी, कद तक आओगे यार? तमने 4 बजे तक की बोली थी, अब कल हो गो यार। अरे हाँ, हाँ, अभी स्टार्ट करिए, तमारा खेत में आ रहा था अपन, कहिए रास्ता में एक दादो है नहीं, मशीन का आगे सो गो रोड पे ही, तो कहे म्हारी तो काट के जाना ही पड़ेगो, एक बात काट दे तम दूसरा की, बस दो एक बीघा है ना भैया की, काट के तमारा वहीं आ रही है। ले आओ यार, भाई साहब, पानी का भरोसा नहीं यार। चलो ठीक, वहीं आए है नी। हाँ, ले आओ, जल्दी ले आओ। अरे भरोसा है नी तमें म्हारे पे। अरे भरोसो तो है म्हारे यार, जल्दी तो बस लगा मैं दो। काट दूंगा। हाँ, ले आओ, जल्दी ले आओ। ठीक, ठीक, आओ। चलो, आज तमारे दिखाऊं मैं। अरे, कई दिखाओगा यार, मैं कई करूँ यार, पानी पड़ गो तो। अरे, तमने म्हारे वैसे ही परेशान करो 3 दिन से, और मशीन नहीं लेके आए तम सोयाबीन काटने। ये देखो, 2 दिन से पानी पड़ गो, पूरा खेत में पानी भरा गयो। अब तमी बताओ, ये म्हारी सोयाबीन कसे कटेगी? तमने म्हारे से पहला पैसा भी ले लिया, बताओ नी अबे। अरे, छोड़ो यार, मैं कई करूँ, पानी गिर गो तो। अरे, तम जाओ के, सोयाबीन कौन काटेगो? ओ! ओ नो! अरे भैया, यो कई कर दे, तमने म्हारे खेत में फेंक दे पानी का डेपचा में। अरे, तमने म्हारे नठू परेशान कर दियो, रुको यहीं के, मैं घर जाऊँ, दांत लेके आऊँ, सोयाबीन काट जो तम यहाँ। मैं कैसे काटूंगा सोयाबीन? हे प्रभु, हे प्रभु। हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ? गला में पानी आ गया, गमछा भी खुल गया मेरा, ये देखिए।